Hello ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde ian na·simangna 12, 2 month, 2026 mo. De, da·alni isapko anga na·simangna angni formulani gita second-na ra·baenga, jemangan kal·na ska, kal·na gita man·gen mo. Da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o baita kal·a, first-ode 99 kal·a mo, 99 kal·a. Second-ode baita kal·ana, 39 kal·a mo. Ia 9-an ge·gittam. Ia 99-oba anga na·simangna success ong·a, success ong·e man·a mo. Aro na·simangna mijalo second-ora house-ko baitako on·achim, anga 6-ko on·a, 6-ko on·a, 8-ko mo. Oe, 6-ko on·a, 6 aro 0-ko on·achim. Ending-ode baitako on·a, ending-ode na·simangna 9-ko on·a, 2-ko on·a mo. Ian 9 ending-de na·simangna second-oba success ong·taia. Jemangan ending ra·a uamangde man·aigen mo. De, da·alba na·simangna anga name mijalni first, second-ko isape na·simangna second-naba video-ko tariatenga. Jemangan ra·na ska, ra·na gita man·gen mo. De, da·alni isaprangko on·atna anga house ending-oni a·bachenge on·atgen, jemangan house ending-oni a·bachenge kal·na gita man·aigen mo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atgen. Mijalode 9 ending-de namen success ong·e man·a mo. Da·alni house-de, da·alni house-ode anga baitako man·ana, 4-ko man·ane, 4-ko man·a. 4-ni value-ara 9, 4-ni value-ara 9. Ending-de baitako man·ana, ending-de 5-ko man·a, 4-ko man·a mo. Da·ode jemangan na·simang da·alni bako ia house ending-oniko tarie kal·nade na·simangna ming 12 guti gapjawa mo. Ia na·simang da·al house ra·nagipade na·simang 4 ming 9-ko ra·bo. Ending ra·nagipade na·simangna 5 ming 4-ko ra·bo. Da·ode ianoniko house ending-oniko tarie kal·nade ming 12 guti ong·katjawa. Skanggipa na·simang 49, 94 dake kal·bo. 49, 94, 54, 45, 54, 45 mo. Aro 59, 95, 44, 45, 54, 94, 49 mo. Iano na·simangna ming 12 guti gapja. Jemangan house ending-oniko tarie kal·na ska, tarie kal·aibo mo. De, da·alnaba anga na·simangna pair number-ko ra·baenga, jemangan pair number kal·a mo. First-ode kal·jok, second-o kal·jaenga. Second-o na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-de 44, second-o kal·nagiparangde 44, 55, 66, 00, 00, 11. Iako na·simang ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 55-ko on·atenga, ia 00-ko on·atenga mo. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na ska, ra·aibojok. De, da·alba anga na·simangna angni formulani gita direct number-ko on·ataina mo. Da·alni direct number-ode, jemangan second-o ra·na skachim, direct number-ko ra·e nina gita man·gen. Da·alni direct number-ode 0-niko anga ra·baenga mo. 08, 08, 07, 06, 04, 03, 03. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ian direct number-o jemangan ra·na ska, ra·aibo. Ripengrang, unikode na·simangna anga ia 08-ko on·atenga, ia 06-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na ska, ra·aibojok. De, da·ode anga bon·kame hit number-ko ra·baenga. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number ra·na ska mo, 5 house-oniko ra·baenga. 52, 51, 51, 57, 58, 53. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo, jemangan ra·na ska, ra·aibo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 52-ko on·atenga, ia 58-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na ska, ra·e nibo. De, da·alni video-de rangsan, nisogipa sakantikon mitela.